ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་གུཌ་མོར་ནིང་། སད་སི་རི་ཨ་ཀཱལ། ཨ་ས་ལ་མ་ལེ་ཀུམ། ཏེ་ནེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད། ཤེར་མཛད། ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལེ། ཏེ་ནེ་མའི་16་ཏ་རིག་2026། ཏེ་ནེ་2025་ལོ་ཨ་ཞང་སམ་ཕེལ་ལི་ཀའི་ལམ་ཅོས་སེ་ཨིན་ན། ཤག་མ་ཕིང་ཅེས་ལམ་ཅོས་སེ་དོ། ཁྲི་ཀ་དཔོན་ཨ་ཞང་སམ་ཕེལ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས། ཅི་བ་ཟེར་སི་ཤག་མ་ཏེ་ནེ་དེ་ནི་ཡུལ་པ་གོ་དོ་མི་ནོག། ཏེ་ན་པེ་ནེ་མང་ཉུང་ཅིག་ལུས་ན་ཏེ་ནེ་དེ་ནི་དགོན་པ་མ་ནེ་མ་ཐང་གུན་ན་ཞིག་སོབ་ཅུ་ཆ་ལ་ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ཤག་མའི་ཤག་མ་ཁྱོང་ས་ལམ་པོ་ང་ཅ་ང་སྐུ་མེ་ཅོ་ཏེ་ཨ་ཞང་སམ་ཕེལ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཏེ་ནེ་དག་ས་ཏེ་ནེ་ཀྲུག་ལེན་ལ་གོ་མ་ལམ་ཅོ་ཁན་པོ་ཁྲེ་ཀེ་དར་ཁ་ཚེ་པ་ཨ་ཞང་ཨ་དུ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཨ་དུ་སབ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དག་ས་ཏེ་གི་མི་ཉེ་རི་མི་ཤིན་ལེབ་སོ་ནོག། ཉེ་རང་ཏེ་གི་མོར་པོ་ཙ་པིག་ཞིག་ཅོ་གོ་ཤ་དུག། ཏེ་ཕི་ཡ་ང་ཟ་དེ་བེ་ལ་རུ་ཀེ་ཅུ་ཉེ་རང་རུ་ཀེ་ཅུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་མོར་པོ་མ་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་ལམ་པོ་ཡོང་ས་ཆ་ས་པེ་མ་ཁྱོང་སེ་ཇ་ཏེ་ནེ་ཨ་དུ་དོག་དུག། ཏེ་ཕི་ཡ་དུ་ཅོ་ཅུག་སེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁྲི་ཀེ་དར་ཙམ་ཞིག་ཅོ་ན་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཉེ་ཞའི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ལེ་ཀེ། གོ་མ་ཨ་ཞང་སམ་ཕེལ་ཉེ་རང་ཏེ་གི་ལམ་ཅོས་སེ་ཡོད། ཤག་མ་ཁྱོང་སེ་ལམ་ཅོས་སེ་ཡོད། ཏེ་དག་ས་རྒྱ་མཚོ་ཨ་དུ་སབ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཅི་བ་ཟེར་ན་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ཉེ་རང་གོ་མ་ལམ་ཅོ་ཁན་པོ་ཨིན། དག་ས་ཨ་དུ་ལམ་ཅོ་ནོག། ལ་རུང་ང་ཅ་ཚང་མ་དུག་ཨིན་པེ། ཞུ་བ་ཕུལ་ཅེས་དུག་གུན་ན་ཐུགས་སྣང་སལ་ལེན་ཐབས་ཅེས་རེ་བ་ཨིན། ཐུགས་སྣང་མ་རྒྱ་ཆེན་མོ་སལ་གོ་ཅེས་ཁག་ཅན་དུག། ཉེ་རང་ང་ཞུ་རེ་སོ་ཞུ་ཅེས་ཉེ་ཞ་ཁྲི་ཀེ་དར་གུན་ན་ཙ་པིག་རེ་ཐུགས་སྣང་གྱོས་གུན་མེ་ག་ང་སྐུ་མེ་ཞུ་ཅེན་དུག་དུག་ཏུས་ཏུས་ཤིག་ག་ཞུ་ཅེས་ལ་ང་རེ་བ་ཨིན། ང་བསམ་དོན་འགྲུབ་པའི་སེམས་ཅན་རེ་བ་དང་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཅི་ལེ་ད་ཡུ་མོ་ཀུ་མ་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་ག་རི་ཆ་ར་ཡ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཁྲི་ཀེ་དར་ཚང་མ་ཞིག་ད་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཏེ་ན་བི་ཉ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་ད་སབ་སི་ཀ་རབ་ད་ཤེར་ད་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་ཅོ་ཅེས་ཤིག་ཡ་ཟུག་ཤིག་སྐབས་སུ་མ་ཐོབ་ཟེར་ན་ང་ཡང་ཡུལ་ལ་ཡང་ང་ཡུལ་ལི་ཕ་ཡུལ་ཀུན་ཕྱོགས་ལ་ཡོངས་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ཟུག་ཤིག་ག་ཡང་ཨ་ངོ་དེ་ངོ་ཏུ་ཆ་མང་པོ་སོང་པ་སང་ན་ཡང་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཅེས་ཤིག་སྐབས་ཤིག་མ་ཐོབ་པ་སང་ན་བར་རྒྱང་མང་པོ་ལུས་ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ ཐུགས་མ་ཕམ་མ་ཚུམ་ཐུགས་ཁྲེལ་མ་མཛད། ཏེ་ནེ་ཉམ་མོ་ཚུགས་ཏེ་ནེ་མི་ང་དགོངས་པ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཡུ་ཊུབ་ཅི་ཅོས་ཏེ་ནེ་ང་ཅི་ཡུལ་ལི་ཀ་ར་པ་ཏོ་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཐུགས་ཁ་ཅིག་ཨིན། ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་གཟིགས་ས་མཛད། སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད། ཡ་ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ། འོ། ཡ་ལེ་ཡ་པེ་མ་ཨིན་ན་ཁྱོང་ནོག་ལེ། པེ་མ་ཁྱོང་སེ་ལམ་པོ་ཅོས་སེ་ཏེ་སྔན་མ་ཏེ་གི་ན་ཅོ་ཁན་པོ་སག་དག་ས་ཉེ་ཞ་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་པེ་མ་ཅི་ན་ཏེ་གི་པེ་མ་ཁྱོང་སེ་ལམ་པོ་མ་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཟུག་ཅིག་གི་ཆར་པ་ཡང་ཅ་ར་ཡ་ལམ་པོ་སོག་པོ་པ་ས་ན་དག་ས་ཟུག་རུ་ཀེ་ཅོས་སེ་ ཅོ་ཅུག་སེ་ཉེ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཀ་ན་འདྲེ་བེར་རི་ནོག་ཁྲི་པ་རེ་འདྲེ་བེར་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་རེ་ཀ་ལ་སོང་པ་སང་ན། འི་མོར་པོ་གོ་མ་ཆུང་ཚེ་རི་པིན་དུ་ཆེན་མོ་ཅོས་སེ་ཡ་ཡ་ལ་རི་ཀྱང་མི་ཡོང་ཅ་ཡོང་ཅ་ལ་ཏེ་ག་རི་བ་རི་ཡོང་ཅ་ལ་མི་ཡོང་ཅ་ལ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནོར་འཁྲུལ་ཆ་ནོག་ཡང་ཏེ་ག་ན་ལམ་པོ། ཡ་ཏེ་ལམ་པོ་ཨ་ཞང་ང་སམ་ཕེལ། དཔོན་སམ་ཕེལ་ཁྲི་ཀེ་དར་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཁྱེན་ས་ལི་ནོག་སལ་པོ་གཟིགས་སེ་སན་ཏེ་འགྲོ་ཚོར་ཏེ་འགྲོ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཁོང་ཝང་ལ་ན་བཞུགས་སེ་ནོག་ཁོང་ཛད་ཀ་ནི་ལམ་ཨིན་ཡ་དུག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ག་ན་ང་སྐུལ་མ་ཅི་ཅོས་པིན་ཟེར་ན་ཏེ་ལམ་པོ་ཅོ་ན་ཏེ་ཡ་པེ་མ་ཡང་ཁྲི་ཀེ་དར་ཡོང་ནོག་པ་ད། ཡུ་ར་ཅོ་ཀ་རྫིང་ཅོ་ཀ་ཡ་ལེ། ཏེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁྲི་ཀེ་དར་ཅི་མི་ཡོང་ད་ནང་རྩིག་ཀ་འདི་ཟུག་ཡང་ཡང་ཡུལ་པ་སམ་མི་སུས་ཏེ་པག་པུ་ན་ནི་ལོ། ཡ་ཏེ་ནེ་པེ་མ་ཁྱོང་འགྲོ་ཏེ་ག་ན་ཤག་མ་ཁྱོང་འགྲོ། དོ་ལ་ཏེ་ནེ་ཕི་ཤིག་མང་ཉུང་ཅིག་ང་ཅ་ང་སྐུལ་མ་ཅོས་སེ་མི་མང་ང་ཅི་ཚོགས་པའི་སྐྱོང་བའི་སྙན་ལམ་སྙན་མང་ཕུལ་པིན་དག་སང་ཕུལ་ནེ་ལེ། ས་ནེ་འགྲོ་ཉ་ནེ་འགྲོ་ཡུལ་པ་སང་ཡང་མ་ཚོགས་པ་འགྲོ་མེན་པ་རེ་འགྲོ་ཀུ་ཀྲུ་ལེ་འགྲོ་ཉེ་ཆ་ཚང་མས་སན་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན། ངའི་ཞུ་བ་ལ་ཐུགས་སྣང་སལ་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ། དེ་ནས་དོ་སལ་ཐུགས་སྣང་སལ་ན་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་དེ་ང་བརྙན་ཐུང་པོ་ཅི་ཡ་ཅོ་ཟིན་ཟེར་ན། དེ་ནས་ཉེ་ཆ་བོ་ཚང་ཁྲི་ཀ་དར་ཚང་མ་ཅི་དེ་པེ་ནེ་མ་ཁྱེར་སོང་ང་ཞ་པེ་ནེ་ཅི་ཡ་ཕོ་འདི་ག་རེ་ཆུ་ཆུ་ཚང་སྤེ་ན་པེ་མ་ཁྱོང་པ་ལ་སོ་དེ་པེ་ནེ་འོ། ཁྱེད་ནི་ན་དགོན་པ་དེ་ནི་མ་ནེ་མ་ཐང་གུན་ན་ཞིག་གསོ་བཅོ་ཅེས། དགོན་པ་སྐུ་བར་བཅོ་ཅེས། ཡ་མཆོད་རྟེན་ཡང་མཆོད་རྟེན་མ་ནེ་བཞེངས་ཅེས་སི་རེ་འདི་ཟུག་ཞིག་བསམ་འཆར་ཅིག་ང་མི་མང་ལ་ཕུལ་པིན། ཉན་ལ་མ་ཕུལ་པིན། ཉན་ནེ་འགྲོ་ས་ནེ་འགྲོ་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ལམ་པོ་ཁྲི་ཀ་ཨ་ཞང་བསམ་འཕེལ་ལ་བཅོ་བཅུག་སྤིན་སྔན་མ་ཡ་ལེ། དེ་ཞག་སྔན་མ་ཞག་མ་ཡིན་ན་འདི་ན་ཁྱོང་འདི་ན་ལམ་པོ་བཅོ་ཇུ་ཇུ་ཟེར་པེ་སང་ཁོ་དེ་དུས་ལ་ཡང་མང་པོ་ཆགས་པ་ན་ཞག་མ་གཡོག་ཅན་ཁྱོང་ལོ་ཡ་ལེ། གཡོག་ཅན་ན་ཁྱོང་ན་དེ་ནི་ཐག་རིང་ནོག་ཐག་རིང་སྤེ་ན་དེ་ནི་ཉི་ཞག་པེ་ནེ་མ་ཆ་ནོག་ང་ཞག་འདི་གི་ལ་ཞིག་མལ་ཊི་པར་པོ་ཟེ་ཆ་མེད་ན་མལ་ཊི་པར་པོ་ཟེ་ན་ད་ཅི་བསམ་དོན་ལ་འགྲུབ་ཟེ་ཆེན་པ་ང་ཞེ་ཅི་ཟེ་ཆེན་འདི་ཡུག་ཤིག་ཙོག་ཤིག་ནོག་པ་ཡ་ལེ། དུ་ཉི་མོ་རིག་སོང་ཉི་མོའི་ཀ་ན་མི་ས་སང་ཞག་མ་འོང་མ་ཁྱོང་ཀ་ཉང་ཁྲི་ཀ་ཡོང་ཀ་ཚང་མ་སང་ཞག་མ་ཉི་མོ་རིག་ན་ཁྱོང་ཆ་ནོག་པ་ཡིན་ནོག་ཐག་རིང་ན་ས་སང་། དེ་ནི་དོ་སོང་པ་འདི་ག་ལ་ཕི་ཞིག་མང་ཉུང་ཅིག་ང་ཅག་གོ་དུ་ཅ་ཅིག་ཆར་ཅིག་ཅོ་ཟེར་ང་དེ་ང་ཅི་ཚོགས་པའི་སྐྱོ་ཉན་ལ་མང་ཕུལ་པིན། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་མ་ཚོགས་པ་འགྲོ་མེན་པ་རེ་འགྲོ་ཀུ་ཀྲུ་ལེ་འགྲོ་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་སང་ཐུགས་སྣང་ས་རེ་དེ་ག་པེ་ནེ་མང་ཉུང་ཅིག་བོ་རེ་ང་ད་མ་ནེ་མ་ཐང་གུན་ན་ཞིག་གསོ་ཕུལ་དགོས་ཤེས་འདུག་དོ་གུན་ན་ཙ་ན་དེ་ནས་པེ་ནེ་ཡིན་ན་ག་ན་ཉན་ཆ་འདུག་བསམ་ཚེ་ང་འཆར་གཞི་ང་རང་བསམ་ཚུལ་པོ་བཤད་དེ་ཉེ་ཆ་སན་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་རེ་ཧེ་སན་སན་མ་སན་ན་དེ་ནས་ཡང་ང་ད་ཉན་ཆོག་ཡ་སྤ་ར་ཉན་ནས་ན་ཡོ་མ་ན་ཕུད་མ་ན་མ་སལ་ཡ་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་ཐུགས་སྣང་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་མང་པོ་མང་པོ་ཡང་ཆུ་མང་པོ་རག་མེད། སྤེ་ར་མང་པོ་དྲོད་མེད་ཟེར་ནོག་དེ་ཙོགས་ཤིག་སྤེ་ར་ཡང་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཆུ་འོ་མ་ཆུ་ནོག་འོ་མ་སི་ཆུ་དག་ས་ཆུ་དེ་རུང་ཞག་མར་ཆུ་ཅུང་ང་ཚུགས་པ་ཆུ་མི་ཕེ་ལོག་སུ་ག་ཁྲི་ཀ་དར་ད་དི་ག་ན་ཧས་པ་ཏལ་ཅི་ཀ་ནས་ཁྲི་ཀ་དར་གྱག་ལམ་ཅོ་ཀ་ནས་གྱག་དེ་ནས་ཙོགས་ལ་ཧ་ལི་པེ་མཛད་མཁན་ཡོད་ཀྱག་དེ་ཁྲི་ཀ་ཚང་མ་དེ་ནས་ལེབ་རི་མཛད་མཁན་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་ཆ་ ས་མན་སི་མེན་སི་རི་ཡ་ཞག་མ་ཅི་ཁྱོང་ན་དག་ས་དུ་ཆུ་མི་ནུག་ཟེར་ང་རུ་ཀེ་ཟིན་ཞུ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཆུ་མེད་པའི་དུས་ལ་ཁྱོང་ན་ཉེ་ཆ་དཀའ་ལས་བར་དོ་བྱུང་ཆ་མེད་ནོག་གོ། དེ་ནས་ཐོ་རེ་ཞག་མ་ཆུ་ཅོ་ཡིན་ན་གུར་ལ་ཆུ་མ་ཕེབས་ཆ་ནོག་ཆུ་ཕེབས་ན་དེ་ནས་ག་རི་ཡོང་ཆ་ལ་དཀགས་པོ་ནོག་ཉེ་ཆ་དཀགས་སྐྱིལ་ནོག་དེ་འོ་ང་རང་བསམ་འཆར་ཅིག་བསམ་ཚུལ་ཅིག་བཤད་དེ་བཤད་ཆེད་ལ་ཅང་མེད་ཁྱོག་ཉེ་ཆ་ཉན་ཉན་མི་ཉན་ཉེ་ཆ་རང་ ཁྲི་ཀ་དར་ཚང་མའི་ཉན་ལ་མ་འཕྲོད་བཅུག་ཅེས་པོ་ངའི་ལ་ཟིན་ཡ་ལེ། ཡ་རེ་དེ་ནི་ང་ཞེ་ཡོད་ལ་འདའ་ཡག་ཤིག་ན་ནིང་པོ་ལ་ཇ་ལི་ས་ལེ་ཏུ་རུ་མི་ཡོང་ཆ་སོང་། ཡིན་ན་ང་དོ་ཟེར་སྤིན་དེ་ཁ་མང་པོ་ཟ་དུས་སང་ཞིག་ཆ་འདུག་ཟེར་བའི་ཐ་ནས་ཁོ་དུས་ན་རྒྱུ་ར་ཡོང་སྤ་ཙ་ན་ད་མ་ར་ཁ་ཙམ་ཞིག་ཡོང་སོག་ཟེར་ན་ཕུད་ཅིག་གཉིས་མི་ནི་མ་ན་མ་ཡོང་ཡ་ལེ་སྒྲིབ་ཡིན་ལ། དེ་ནི་ད་སོང་པ་དེ་རྗེས་ཕི་ཆུར་ཀོན་ཡ་མཉམ་པོ་དེ་ལིང་ཤེད་ལ་དང་དེ་རིང་ཞིང་སྔོ་ལ་ཆུ་བཏང་འདུག་སྒྲིབ་ཡིན་ལ་དུར་ཆུ་བཏང་འདུག་ད་མ་ན་གོ་ལོག་པོ་སིང་སོང་འདུག་ཡ་ལེ། སྔ་མ་ལིང་ཤེད་ལ་ཞིང་ངོ་ཆོ་དེ་མི་ནི་སྒྲིབ་ཡིན་ལ་ཞིང་ངོ་ཆ་མེད། དག་ས་སྒྲིབ་ཡིན་ལ་ཞིང་ངོ་ཆོ་དེ་ཆུ་དང་ཅང་ལིང་ཤེད་ལ་ཆུ་དང་སེ་ཞིང་ངོ་ཆ་ཆུ་རུ་ཡ་ལེ། ཡི་མོར་པོ་ཅང་ཅང་ཅོ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ཅང་སྔ་མ་ང་ཅ་ང་རང་ཚ་པི་ཤིག་གི་འདི་ལ་སོང་ཡ་ལེ། འདི་ལ་ཅི་སོང་ཡང་རང་ལ་གཞན་དོན་བསམ་དོན་ཚང་མ་ཡང་འགྲུབ་ཡིན་བར་བར་ཡང་རང་ལ་སང་ལུས་ཤེར་བར་བར་ཡང་གཞན་ལ་སང་ལུས་ཤེར་ཡ། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་དག་ས་ཡི་གེ་འདྲེ་བའི་ལང་ཟེར་སྤིན་ཁྲི་ཀ་དར་ས་བང་ཞུ་བ་ཕུལ་སྤིན་འདུག་མོར་པོ་ཡང་ག་རི་རྒྱབ་ལོག་ཁྱེར་དགོས་འདུག་ཡང་མདུན་ན་ཁྱོང་དགོས་འདུག་ཡང་རྒྱབ་ལོག་ཡང་ཕི་ལོག་ཁྱེར་དགོས་འདུག་ཡང་ཕི་ཆེ་མུར་དེ་ཟུག་མང་པོ་ཅོག་འདུག་པ། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་འདུག་མོར་པོ་ཚ་པིག་ཤིག་ཅོ་ན་ཕི་ཁྱོང་ཆ་སོང་ཨ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་ཉན་སྟོང་པོ་ཞུ་ཚེ་བི་ཌིའོ་ཅིག་སྤུ་ལ་ཕུལ་ཡིན་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་གཞུང་སར་ཀར་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཞེ་ཡུལ་ལང་དེ་ནས་བླ་མ་དར་སྐོལ་ཅིག་སལ་ན་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་དགོས་ཤེས་ཡིན་ནོག་མི་མང་སང་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་སལ་ལེ་འགྲོ་ཡ། དེ་ནས་ཡུལ་ལི་འགོ་ཆེད་ཟེར་ཆ་མེད་ན་ཨ་དྷི་ཀ་རི་ཟེར་ནོག་པ། དེ་ནས་འགོ་པ་ཡིན་འགྲོ་མེན་པ་ཡིན་འགྲོ་ཀུ་ཀྲུ་ལེ་འགྲོ་ཨ་མ་ཚོགས་པ་ཡིན་འགྲོ་གཞོན་ནུ་ཚོགས་པ་ག་ཟུག་ཚོགས་པ་ཡིན་ན་ཡིན། དེ་ནས་ངེད་ཅག་དེ་ཀུན་ན་དུས་དུས་སི་ག་ང་ད་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་དགོས་ཆ་འདུག་བླ་མ་དར་སྐོལ་དགོས་ཆ་འདུག་ཡ་ལེ་དེ་ཀུན་དུས་སི་ག་ངེད་ཅག་དེ་ནས། དཀོན་པའི་ཉེ་ལམ་ཡུལ་གྲི་རག་ཚི་ཉེ་ལམ་ཚུགས་པ་ཁྲོད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཀྱག་དེ་ཕི་ཡ་ཉེ་ཆ་ཞུ་བ་ཕུལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་དེ་ང་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེད་ཉན་ན་ལེ། དེ་ང་ཡུ་ཊུབ་པོ་དེ་ཕི་ཡ་ཆོས་འདུག་སེན་རང་ཡུལ་ལ་བདག་ཅིག་ཡུལ་ལ་བདག་ཅིག་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ན་ད་ང་ཡང་ཉེ་ཆ་ཡུ་ཊུབ་ཡ་ཁྱེད་ཡང་པེ་ནེ་ཡོང་བ་ནོག་ཟེར་པེ་ནེ་ཡོང་ཆ་ཁྱེད་ནས་པེ་ནེ་ཡོང་ན་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་སང་ཆོས་ཆོས་ཟེར་དེ་མ་ཝེ་འབུམ་པ་རིག་ཟེར་ང་ ཉེ་ཆ་ཚང་མ་ཡུལ་པ་རོགས་ཟེར་འབུམ་པ་རིག་ཉེ་ཆ་ཡུལ་པ་འབུམ་པ་རིག་ཟེར་སུ་ཆོས་ནང་འབུམ་པ་རིག་ང་ཁ་ཏག་སྐར་ནས་ལ་ཉེ་ཆ་ཚང་མ། སུ་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ན་ང་དེ་ཡུལ་ལི་ག་ལ་བར་དོ་ཤད་ན་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་མ་ཤད་པ་དེ་ནས་ཁོ་ཁར་ཇི་ཟ་ཁན་ཅིག་ཡ་གོན་ལག་གོན་ཁན་ཅིག་པ་བུ་གོན་ཁན་ཅིག་དེའུ་ཤི་ནི་ཁོ་ཙོགས་པོ་ཁོ་ང་མི་ཚེ་ནང་སྐྱོན་དུག་ནོག་ཡོང་ནོག་དེ་ཙོགས་པོ་ཡོང་ནོག་ཀ་ཆ་རེ་དེའུ་ཤི་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཤི་དུག་མི་ཡ་ཟེར་པ་ཤི་ཡ་ཟེར་དེ་ཙོགས་ཤི་ཡོང་ནོག་སྔན་མ་ཡོང་ནོག་དག་སང་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། དེ་སྔན་མ་ཆ་ལུད་ཕེན་ནོག་དག་སང་ཆ་ལུད་ཕེན་དུག་ནོག་དེ་ནི་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ཏེ་ཉེ་ཆ་ཅོས་ན་ཀ་ཏོ་ཛད་དེ་ན་ཀ་ཏོ་ང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཉེ་ཆ་སང་ཛད་ཛད་གོས་ཤིག་ཁག་ཅན་ཡོག་བར་བར་རེ་ཡ་དེ་ནི་གཞུང་ཡུལ་ལི་སྐལ་བར་དོ་ང་ཏི་ཡུལ་ལ་སྐལ་ཅི་དུག་འབྲོག་ས་ཀུན་ན་སྐལ་བར་དོ་ཅི་དུག་ཞིང་ང་སྐལ་བར་དོ་ཅི་དུག་ཆུ་ང་སྐལ་བར་དོ་ཅི་དུག་ ནར་ཀེ་སྐལ་བར་དོ་ཅི་དུག་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་དུག་བ་མི་ནུག་ཡ་སུ་ཀུ་ལ་དགེ་རྒན་ཚང་འགྲིག་དུག་བ་མི་ནུག་ཡ་སུ་ཀུ་ལ་ནང་ཀ་ལ་རུམ་ས་ཚང་འགྲིག་དུག་བ་མི་ནུག་དེ་ཀུན་ཞུ་བ་ཕུལ་ན་ནི་ཉེ་ཆ་ཡུ་ཊུབ་ཅོ་ན་ཙོགས་ཡིན་མ་ཅོ་ན་དེའུ་ཤི་ཡུལ་ལི་སྐལ་བར་དོ་མེད་པ་ལ་ཅོ་ན་ནི་ཀོ་དེ་ནི་ཆུ་ན་ཕན་ན་མ་ཙོགས་ཡིན་ཡ་ལ་ང་པ་ཀ་ཞུ་དྲང་པོ་ཞུ་ས་སིན། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ཡ་ས་སྐ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ།